Soft ta soft pik, lapen nichu ta lason le soft puson hedi, to ning arong pik anji jo. So, hello everyone. Kardom, lapen welcome back to my another vlog. So, pini abangke neli nangtum aphan share ponji pu hedi jo la, neli long odong lo, la kopi athe lo ma hedi. Jo la ingnon jo. Potol ke fry le chiduru rap son hedi jo lason, lake chinghang dak lo, amu lake, athe lo he, athe pen dak chinghang dak lo la amu na. Do-o lo jo. Lapen son thakthak si hedi, ako dolang ladak, lake mir arong, mir amu hedi. Ene ke laso mir ke lason penang penung athe do de. Lasi la non abangke hedi. Ko-an aningkan aphi hedi ne athe dodun jo, la theni dolo, anke ako dak dolang, lake jo. Lato non pathe bom lo lake ho. Ladak ta theni, ke athe ke dolong te theni lo, poi the, poi the lo dodo hedi, ke lahai lo angphar ke jo. Lake non ladak apot abangke neli lik ik pet lo. Ke la pahai long dolang, lahai long abangke athe pathe the lang jo, pangphar phe lang. Lapen laso mir amen ke hedi, adenium pu, adenium mir athe lo la abangke. Kaita pathe the the, mantu si pathe po ma lo ho pu hedi. Anke non abangke la pathe lo, lasi laso athe koson ma amu hedi, la neli nangtum aphan cheshare pon-ikpo, so nanglang dun iknon de. Dak pen ke lik pon-e lo. Anke non abangke la amu le lang dam ik lonang. Pen non abangke hedi amu le lang pon thu nang. Ekdom. Asap bak atum ta ingjar chorji jo. Jo langtha adung pen lapak langtha tali jo. Aba ori de. Ori jo lahai ke. Neli sob la polythene along thap ik et po. Kali te ingjar et po mati di. Potol kali de baba lake. Mo. Potol. Potol kali lake. Jo la thik thik jo amu hi. Ana ko do war ma. Dak tho ipha po. Jo. Lahelo amu ke. Seta angmi dodunji jo lason jo. Hala pharkong hedi, pharkong a. Mami, apini ason. So dak le bi-en nang ho. Musik na. Kamu inside lang kopi lo. Inside lang kopi lo. Inside long insect do. Kopine ababa amu nang nang nung nung jo. Mami, malo hotel lo, mami. Oi. Malo hotel lo. Hotel. Hotel kali ke lake. Jo, angmi langtha. Ingki pole angmi sa. Angki pole. Jo, langtha ke-ong jo. Ori de baba. Kopi. Mo ingjar et po lo. Malo. Pilo lo he. Kopi lo mami. Labang ke afu sai din jo. Banana, banana. This is not a banana. Huh? Adenium seed lo. Seed? Oh, jo duri, duri, duri. Iching, iching po mo ke. Iya, okay. No, no, no. Dam rino, dam rino. No, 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 okay. Nani phone ke. Ili online lason cho-order ta di lason la amu nangkeleji. Lason abang ke hem along si kepathe lo laso mir abang ke. Athe dolo non abang ke amu lo jo. Oh, pito cheplai ne mo pari lang lang po hedi, arong vangji ne vang veni labang chinine detlo. Ori de ba. Adho ke chiki dolam. Ori pulo ke. Ori pulo hedi, ot chenam titi latum he. Ori no. Pen athe ta adho ke di, chiki dolam lam jo. Mane doji ne veni mo hedi, chine detlo. Seta la pari lang lang po. Lapen kopine penang, kinang nang jodi. Non ladak abang dolang, ladak abang ko-an ne kelong ho, do-oji kelong ke. Chinghang dak lo ta ingjar pung an hedi, theklongleji ding lo. Kapathe cheng ahut ke theklong he. Pathe cheng ahut abang theklong, seta pathe si nang mo kekri kangdak ahut an le en do nang pu ma hedi. Theklongledetlo la non, la first kehek abang ke, kangdak kangjar ahut an hedi arong klo cholo amatsi lasi en detlo. Si laso, si labang ta lik thupetlo. So non abang ke la amu abang hek et nang ho de. Adho ke amu chok hek et ta do. So ladak pen ke hek tanglo, jo langtha ekdom kangduk he. Mihi pik an jo soft pik an, angmi hedi tula mati. Ke non dak ma hek pon thu nangjo. Doi ladak ta. Hai adho ko mu yo, so ko mu thekthek do. Laga phet hek pon la first hek abang ke chungkreng pikpik. Derchet lo bon amu ke-en dun hedi, kachinghang thu anlo, chingdak et anlo. Pen lapu abang ke chipuro ilang hedi. Chinghang dak lo. Soft ta soft pik, lapen nichu ta lason le soft puson hedi, to ning arong pik anji jo. Soft pik an, pilo klem pon ke lake. Pado nang mani than paklang pon ne, than thela ni tum handi laso amu. Pen la theni pen la an jo amu kelong pon hedi. So mo arong mai ma vangve ma mo nangpaklang pon ik po, non abang dak polythene along bor ik chek po. Mo apor along te pari po. Jo lalo jo. Adenium arong, ading pilo ningkan dola ningkan thom bak dolo bon hedi, laso arong anke non abang ke athe pathe dolo, la ana ningkan athe ave. Arong kethe tanglo hedi, bon seta athe ave. So non abang ke athe dolo, anke athe ta kri lo. Non abang ke lik pon lo, nang thon ta nangpaklang pon lo mati di. So non abang ke labang lik kok na. Pen la anchot lang athe kedo ke, laphai ke athe avepin lang jo. Si la athe dolo, pangphar pangphar ulo labang ke, hedi arong pinei abang lo, kesarnei abang lo. Ladak pen asap belek hoi abang ke, labang ho lake arvo ta pink color do hoi jo, kopi angphar do cheplang pon ne. So ne abang ke aphar do si ka order hedi, aphar do seta batai seta nangpapupin la. Labang ke pink color cheplang det ho, aphar kedo jat hedi, hini kethom aphar do jat lo labang ke. Ke lake erong vet along si aphar kaprek kaprek do labang ke. Phar ni phar thom ya ta do do. Lapen la pen la tinta ke, non an ta apu nangdopipin la. So non abang ke adenium apu online along si theklong long hedi, bon ta non abang ke hem along si athe pathe lo. Bai thek pon long lo. Pen amu ta non an thana cheshare pon ik lo, nangpaklang pon lo. So mo amu ke mo la season ahut si pari dunpo hedi. Non ma pari long ke mo arong vangvedet te. Si ma le ko chetong nang de.